Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play The Walking Dead Season Two uff Pälzisch. Ja, in der erschte Episod hämmer mitkriegt, dass die Clementine, nachdem se vom Lee getrennt war, mit de Christa un mit dem Omid überlebt hat. Entschuldigung. Un ja, do is de Omid dann sehr schnell gstorwe, wo se e Toilett geplündert hän. Un mit de Christa hat se erscht mol Zeit überlebt un die Clementine wurd jetzt von de Christa getrennt. Ah, ich hass es, wenn's juckt. Ja, durch Plünderer. Un die Plünderer hän die Clementine mehr oder weniger in den See, in den Fluss reigedrängt. Un jetzt gucke mer uns mol hier um. Are you there? Die Christa wolle mer halt wieder treffe. Toter Streuner. Igitt. Ja, un wie gesagt, was heißt do, wie gesagt? Was ich ach noch sage wollt, is, dass ich die Walker nach wie vor ach Walker nenne werd. Walks. Vielleicht ach hin un wieder mol Zombie. Aber für mich sin un bleiben das Walker. Net wie im Deutsche, wie se das in der Serie immer sagen, Streuner oder Beißer. Beißer beziehungsweise Biter. Im Original is jo 's Woodbury-Wort für die Untote. Aber ich bleib bei dem Wort, was de Rick un sei Gruppe immer benutzen un was ach die Gruppe von de Clementine un de Lee un so weiter immer gesagt hän, ich bleib bei Walker. Find ich ja irgendwie passender als Streuner. Das gefällt mer net so gut, muss ich sage, die deutsche Übersetzung. Untersuchen, Warnzeichen, sin ach Walker mit druf. You may encounter black bears, coyotes, mountain irgendwas. Nochmal? Kann ich nochmal druf gucke? Ah, schade. Also Schlange un Bäre un Coyote könnt mer hier begegne. Dann steige mer noch drüber. Sinnvoller als das Ding hochzuwuchte. Un weiter geht's. Ja, ich muss ach sage, die Clementine is ach sichtlich gewachse un hat sich ach sichtlich verändert seit Staffel 1. Un 's macht mer ach Spaß, sie jetzt zu spiele, muss ich sage. Ich hab die sowieso immer sehr gern gemocht in Staffel 1 ach. Die dürft jetzt 10 Jahre müsst se jetzt alt sei. Staffel 1 war se 8, in der fünfte Episode is se 9 worre. Un grad e bissel umpositioniert. Un jetzt dürft se 10 sei. Also wenn mei Rechnung stimmt, die stimmen für gewöhnlich zwar net, weil ich miserabel in Mathe bin, her uff, du Krähe, aber wenn mei Rechnung so stimmt, in Zombie-Rechne bin ich e bissel besser, dürft se jetzt circa 10 Johr alt sei. Do is ach nix. Ja, erschreck dich net. Was is do für Bestie? Coyote oder was? Ah, fascht. En Hund. Ja, Sam hat er drufstehe auf seinem Band. It's okay, boy. It's okay. Ich mach dir nix, Kleiner. Ja, streichle en mol. Ich geh das Risiko ei. Okay, you don't like that. Got it. Sorry. Okay. Das is aber en schöner Hund. Ja, de Gröbste, aber ach net so en Kampfhund, nach dem Motto, wenn mer druf tritt, kämpft er um sei Lewe. Das is en normaler Hund. Hey, what'd you find, boy? Where are you going? Wait up. Hasenkadaver. Steht unne links in der Eck. Do hat sich de Hund wohl grad delektiert. Nam, nam, nam. Geht doch nix über en gute Hasekadaver. Trophäe erhalten. Zuflucht. Oh. Nee, der is schon goldig. Hello? Ja, en VW-Bus, en alter. Looks pretty run over. Move you more. Never know. Sieht ziemlich runtergekommen aus, ja. Hoppla. Let's look around for some food. Ja, wär besser. Okay, gucke mer uns um. Gucke mer mol, ob in dere Kischt was drin is. Un? Oh, die Familie, dem de Hund gehört hat. Looks like they were a happy family once. I hope they left some food behind somewhere. Ja, sie sin wahrscheinlich gestorbe un de Hund hat's überlebt. Okay. Gucke mer uns mol die Kischt hier a. Nothing edible. Aus Marzipan is die net, ne? Zeltüberreschte. Think anyone's been Is da noch jemand drin? Sleeping in here? I can't tell. Maybe we'd better not wait around to find out. Frisbee. Das kannst zwar net esse, aber de Hund vielleicht e bissel beschäftige, damit der eventuell Hey, wanna play? Freundschaft schließt. You wanna play catch? Okay. Okay, Ja, bring it back. Das scheint er noch zu kenne. Good boy. Good boy. Okay, mache mer kä zwettes Mol, aber es hat jetzt vielleicht geholfe, dass de Hund e bissel freundlicher gsonne is. Das Zelt nochmol reigucke mit seine Überreschte. It's not much of a tent anymore. I bet scavengers tore it apart. Wahrscheinlich, ja. Do is noch was. Dose. Un? Nee. Empty. Better keep looking, boy. Okay, hämmer do was drin im Grill noch? Vielleicht irgendwelche klägliche Überreschte von Dose Bohne oder sowas. Hey, boy, what's the matter? Oh. Das is net gut. Ich wollt grad sage, das erregt nur Aufmerksamkeit. Oh. Oh, das sieht mol aus wie de Familievater. It's okay. He's dead. Naja. Look, you can see the bite. Looks like he tried to cut it out, but that never works. Ja. Ever. Das klappt wirklich net. Aber wenigstens war er festgebunne, dass er kä Unheil darstellt. It's okay. We're smart. He's not. We're smarter than all of them. Das, wenn er euch dra erinnert, hat de Lee zu ihr gesagt am Ende. Wo es um den tote Wachmann ging. Hey, it's okay, boy. Shh. He can't hurt us. Okay. Think he had himself tied up? Or did someone force him to do this? Das werre mer wohl nie rausfinne. Kriege mer das Messer? Nee. Höchstens mit einer ruckartige Bewegung, ne? Ja, dann schlache mer wohl erscht mol mit dem Ascht tot, ne? Das wär wohl das Sinnvollste. Stand back, okay? Naja, ob der Hund jetzt so gehorcht. Das Symbol find ich ach sehr schön. Erschlagen Streuner. Batsch, uff de Wersching. Boah, schäni Dell drin. Aber wie mer aus Zombieland gelernt hän, Double Tap. Wir gehen uff Nummer sicher, ne? Dann nochmal. So. Schlagen wir ihm den Schädel ein und delektieren uns an der weichen Masse darin. Oder wie es in The Simpsons im Original heißt, crack each other's head open and feast on the goo inside. Weil ich das Deutsche ach sehr schön find. Sich gegenseitig die Köpfe einschlagen und sich an der weichen Masse darin zu delektieren. Boah. War übrigens bei der Episode mit dem Katze-Einbrecher, wenn er mich dort dingfest mache wollt. Okay, dann gucke mer erscht mol in die Tasche. If they were alive, they'd probably want to help you. Ja, wahrscheinlich. Nothing. Alles hilfreiche, liebenswerte Menschen bestimmt gewesen, als sie noch gelebt hän. Hole mer uns sein Messer. Das sollt mer vielleicht mol sauber mache vorher. Boah. Ja, ich glaub, das hätt ich an seiner Kleidung sauber gemacht. Still pretty sharp. At least we found something useful. Ja. We won't go another night without food. Is jetzt ach, okay, so steril, das Zeug. Das is super, wenn mer dort damit jetzt Esse aufmachen oder so. Hoppla, das war ja wohl ein kleiner Spoiler. Ja, gucke mer doch mol, was die Kühlbox für uns parat hat. Ugh, God. Anscheinend lieber net. I am so sick of that smell. Ja, für jemand, der rieche kann, muss das schrecklich sei. Aber ich kann's ja net. Hab ich ja auch schon mol gesagt, dass ich nur 12% Geruchssinn hab und dementsprechend kann ich halt ach sowas net rieche. Ich riech nur scharf agebrotene Essig und ich riech ach nur Ammoniak, konzentrierter. Also das sind so die Sache, die ich rieche kann. Oh my God. Thank you. Ja, es lohnt sich immer, de Müll zu fleddern, ne? Look, a can. Wow. Let's see what's inside. Ja, dann feasten mer uns ach am Goo inside. E Messer hämmer jo. Das is jetzt bestimmt so steril und klinisch sauber. Das is tipptopp. Do würd ich ach an Esse dra gehe mit dere. Please don't be bad. mit dere Klinge, wo Walker-Siffe dra is. Okay. Ja, mir sinn jetzt mal so en kleiner Rebell und machen's von der andere Seit noch. Ja. Sieht entweder aus wie Made oder wie Bohne. Werd sich noch rausstelle, was es is. Aha. Thank God. Wohl eher Bohne, ne? Weiße Bohne. Oh. Armer Sam. Okay, komm, du kriegst a was. I guess you're pretty hungry too. Ja, komm, kriegst a was, Kleiner. Here you go. Hoppala. Hey, don't eat it all. Oh, Scheiße. Boah, der is wohl etwas aggressiv. Braucht emol paar auf die Schniss. Scheiße. Ich hass sowas eigentlich, wenn man gegen Tiere gewalttätig is. Sowas hass ich eigentlich echt wie die Pescht. Aber der hat uns ja attackiert. Der hat ja die Clementine volle Wumme gebisse. Vor lauter Hunger und Verzweiflung. Und wollt ans Esse dra. Und sie hat sich nur verteidigt. Oh, Scheiße. Oh, is das bitter. Oh, es tut mir in der Seel weh. Den lass ich net zurück. Ach wenn er uns beiße wollt und s Esse hole wollt und uns attackiert hat und töte wollt. Nee, das kann ich net, das arme Vieh. Den arme Hund kann ich doch net verrecke losse in dem Zelt. Lieber schnell und kurz und schmerzlos. Das hat kä Tier verdient. Manche Mensche hätten sowas in dere Welt verdient, aber en Hund hat sowas absolut net verdient. Boah, der Biss sieht böse aus. Vor allem, wenn der vorher noch e Karnickel gschmaust hot. Boah, do will ich gar net wisse, was do für Mikrobe, Bakterie und so weiter noch dra is. Das müsst sich entzünde, das Zeug. Scheiße. Der arme Sam. Ja, unser Ausgangssituation is net wirklich besser worre, ihr liebe Leit. Boah. Und Schluck Wasser nimmer. Okay. Net, dass die Clem schon ins Delirium kommt. Wir brauchen jetzt dringendst Hilfe. Aber was will man erwarte? Irgendwo im Nirgendwo im Wald? Verreckscht noch an em Hundebiss. Oh. Schrecklich sowas. Ja, do wär mer, glaub ich, ach noch Heule zumute. Und? Net eischlofe. Das is net gut. Net eischlofe, Clementine. Das kann ich jetzt net bewege, das macht's jetzt grad von sich aus. Oh Mann, oh Mann, oh Mann, oh Mann. Oh, natürlich, do kommt die liebreizende Hilfe schon. Na toll. Das sind natürlich die Einzigste, die man so im Wald noch trifft mittlerweile. Hopp, schlepp dich do weg. Schlepp dich weg, lauf. Das is ach mei Motto grad, ja. Ja, der ääne Walker is direkt hinner uns. Okay, aus dem seinem eklige Seuchegriff könne mer uns ach befreie, hoff ich. Uah. Sieht grad aus, als wär so en Gummikopp abgschlage worre. Ja, zwee freundliche Überlebende, okay. Alter Herr und en junge Mann. I'm out. Grab her. Let's go. Come on, kid. We gotta get. Okay. Oh, Scheiße. Ja, die musste schon fast alles im Delirium sehe vor lauter Infektion am Arm. Jetzt is dann halt ach wieder die Froch, können Hunde sowas übertrage, ne? Trophäe erhalten, auf dem Weg. Okay. I think we're safe. Glaubst du's? Mein lieber Scholli. Yeah, yeah, we're good. Die sin nur hinne dra, aber die Walker latschen ja normalerweise immer in die Richtung, aus der se Hey, you all right? jemand gsehe hen, und latschen einfach nur gradaus, bis se wieder was finden. Ich kann gehen. I can walk. Oh, was that so? 'Cause last time I saw you, you could barely crawl away from that lurker back there. Look, you're in bad shape, kid. Lurker hat er übrigens gesagt. Interessanter Fakt do dazu. Do hen se's jetzt mit Schleicher übersetzt. Lurker sin die Zombies, die irgendwo auf dem Boden liegen und zu schwach sin, um sich zu bewegen und dann noch Leute greifen, wenn se an ihnen vorbeigehen, und zubeißen. There's no chance you made it this long on your own. So einer hat in der Serie de Hershel erwischt Trying to help you. und in de Comics zum Beispiel de Allen oder de Dale. What's gonna feel about another mouth to feed? My friend and I got attacked. Ich bleib auch hier mal wieder ehrlich. Sie werden sich daran erinnern. Food. We were cooking some sort of Das is so eine Art Wiesel. They attacked you for a weasel? Damn, that is low. Ja. They didn't mention any names, right? They weren't searching for anybody? Seid ihr auch auf der Flucht oder was? Ihr Männler. Well, I'm Luke. Luke und Pete. Hey there. Okay. Hi. I'm Clementine. It's nice to meet you, Clementine. But for now, we're gonna take you back to our group. Okay, we got a doctor with us. Hier. You look like you could use. Und Arzt, Tatsach. Oh shit! Ey. What? What is it? She's been bit, man. Fuck, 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 fuck. What are we gonna do here? No, it was a dog. I didn't see any dog, Clementine. Come on, kid. We just saw you with those lurkers back there. I can't remember the last time. Seht es euch mal an. I saw a dog. No, no, just look at it, please. Yeah, and have you sink your teeth into Pete's neck? No way. Als ob das sofort passiere tät. Because I don't know a dog bite from a mosquito bite from a lurker bite, man. It's not. Man kann's ja schon unterscheide an de Abdrücke von de Zäh. Und en Arzt sollte das auch könne. All right. Let's see it. Whoa, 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 hey, watch yourself. Ja, nur weil se jetzt en Biss hot, werd se schon net aaspringe. Selbst wenn's en Walker-Biss wär, würd se net direkt aaspringe. See? Is it like she says? Well, could be a dog. Hard to say. So where'd this dog go? Ah, dieser Hund. The one that did this. No, what does that matter, Pete? Serious. Ich hab ihn getötet. I killed it. What? Really? A dog shows up and bites you and you just kill it? Alter. What would you have done? Ja, I don't know. wart ihr dabei? Still, you don't kill dogs. Hallo? Das war e bissel annerscht, mein Lieber. Klar bringt man net einfach so Hunde um. Yes. Aber unter denne Umstände war's ja net annerscht möglich. Natürlich sag ich die Wahrheit. You look me in the eyes when you answer. Yes. Pete wird sich daran erinnern. All right, Clementine. That's good enough for me. Well, what else was she gonna say? Alles klar. Freundlicher Pete. Vielen Dank. Got a good bullshit detector, Luke. That's why you can never beat me at poker. You don't always beat me at... All right, how can you be sure? Well, I'm sure I ain't willing to leave a little girl in the woods to die when we have a doctor. Ja, danke schön. with us that can make a call. We can have Carlos take a look at it first. Wenigstens einer mit gesundem Menschenverstand hier. Not with what happened. You don't have to remind me of that, boy. Right. Sorry, sir. Aha, Sir. Is der Vater oder was? Come on. Ja, jetzt is nix mehr mit Express und Trage, ne? Okay, do is ihr Hütte. Clementine, are you feeling all right? Oh, mir geht's blendend. Just tired. Well, you better be fine. Bissel Antibiotika und die Wunde säubern wär recht knorke, Leute. What I'm worried about. Ja, er fällt gleich wieder auf die Schniss. Plätsch. War jo klar und abzusehe. Was die braucht, is e... Trophäe erhalten. Was nun? Ja, was die braucht, is e Desinfektion von der Wunde. Und dann dringend Antibiotika. Mit Carver zusammenarbeiten, okay. What? And you just believed her? You should have put her out of her misery right there. Brauche einen Arzt. Ich arbeite für niemanden. Don't Bite my ass. I'm not. Wow. Keep your finger off the trigger, boy. Wow. Halt mol de Gaul a, Kleiner. Idiot. Every lurker for 5 miles probably heard. Sportsfreund. You're the one telling me to fucking shoot her. Boah. Everybody just calm down for a second. Clementine, you okay? I'm not working for anyone. Oh, I don't know what you're talking about. I just need help. We got a doctor right here. Okay, he'll have a look. Ja, bitte. What the hell is wrong with you people? Ich bitte drum. Okay, she's just scared. We're all scared, Luke. Don't act like we're the ones being irrational because we don't buy this bullshit story. No way she survived out here on her own. Why are we even arguing about this? Let me take a look. Okay, Latino. Hispanoamerikaner. Guck dir das mal an. It's okay. Go ahead, he's a doctor. Gut. Darf er sich's mal angucken. Damn, that must have hurt. Mach Sache. Das sieht e bissel besser aus mittlerweile. Scheinen se wohl sauber gemacht zu haben. Whatever it was, it got you good. This isn't how we do things, man. When you're bit, you get put down. End of story. Alter. I'm not going through this again. No one Es is e kleines suggested that. Mädel. We could take her arm off. Boah. I know that worked for a cousin down in Ainsworth. We could try that. It won't do any good. Und selbst dann wär's auch zu spät. An wen wirst du dich wenden? Also für Amputation wär's zu spät. I would. Ich wend mich mal an der, Then what? How would we know it worked? an der Arzt, hätt ich sage. Just let Carlos have a look first. I just want to fix my arm to stop the bleeding. I'm not gonna hurt anyone. Das glaube ich am sinnvollsten mit ihm. Carlos wird sich daran erinnern. That's all it was. We'll know soon enough, young lady. Who's she? Sarah, what I say, stay inside. Okay. Wären se noch eine versteckt im Haus? Hilf mir und ich gehe. Was wird ihm noch? I don't mean to be any trouble. I just want to stop the bleeding and then I'll go. You'll never see me again. I promise. And where exactly would you go? Na, Worschtsupp. Was soll ich dann machen wolle? Mein Freund. To find my friend Christa. Forget it. You won't get 5 feet. Ech, halt die Schniss. I understand you're scared. And I feel terrible delaying treatment. But we've got to be sure. Also beim Hundebiss, ach wenn der verseucht is, ach das kann am nächschten Tag schon zu Fieber und Infektion führe. Was it a lurker? A bite like that could be anything. Only one way to find out. How? We wait. What? By tomorrow morning, if the fever set in, we'll know if she's Natürlich wird es eisetze bei so einem Biss von einem Hund. Lock her in the shed. Das is doch logisch. What about my arm? It needs to get cleaned and stitched and bandaged. The girl is in bad shape, Carlos. We have all that stuff inside the cabin. We could probably get by with it. Alvin, please. But yeah, we can't do nothing. Wie schön, dass der überhaupt net unterm Pantoffel steht, der Alvin, von seinem Chipmunk. Turns out you're telling the truth. Dass er nicht unterm Pantoffel von seinem Chipmunk da steht. Mann, Mann, Mann. I'm sorry. It's the best we're gonna get. Net wirklich, nee. Finger off the trigger, son. I ain't your son. Don't be like that, man. It's all right. Boy's got his mom's temper. Okay. Come on. Bleibt wohl nichts anneres übrig jetzt, ne? This is just a waste of time. You'll see. And when she turns, I ain't gonna be the one cleaning up the shit. Ach, halt die Schniss. Arg gepisst wie die Sau, das Mädel. Dabei hat se doch gar net ihr Tage. It was a dog. You'll see. I guess we'll find out. Also so, die scheint ja auch schwanger zu sein, oder Chipmunk. If I last that long. Von daher freue ich mich, warum die so arg gepisst is. I wish I could. I really do, but it's too risky. Sorry. Ja, werd auch mal Zeit, damit mer auch unsern Cut setze können hier im Schuppe. Ja, es gibt verschiedene Arten von Helden. Ihr seid kenner. Kleines Mädel in de Schuppe eisperre, ich glaab's hackt. Also jetzt mal ohne Witz. Do misst ja jeder mit logischem Verstand hinnerkomme, dass beim Hundebiss ach, dass do ach e Fieber eisetzt. Und das sin wohl zwee mutige Helde hier, wie se das Mädel im Schuppe eisperren. Because it's safer this way, and I'd rather be sure. Yeah, safer. I can't believe this. Ja, ich ach net. Clementine, du und ich, wir sin die einzigste mit Verstand hier. Fine. Gut, ihr liebe Leit, und hier mach ich mein Cut und wir sehn uns dann in der nächsten Episode von Let's Play The Walking Dead Season Two uff Pälzisch. Wir sehn uns dann morge wieder zur gewohnten Stunde. Macht's gut, ihr liebe Leit, eiern Yankee.